جنگلس منٛز وقت گُزارُن۔ أسۍ سارنٕے چھِ زندگی منٛز اکھ وقت سُہ تہِ یِوان، ییٚلہِ زن أسۍ مسیح چھِنہٕ تسلیٖم کران۔ أسۍ سٲری چھِ تِہنٛدٮ۪ن وعدن مُتعلق، زیان چیٖزن مُتعلق تہٕ وعدن ہٕنٛدِس مُتعلق بوزُن شروٗع کران۔ اما پوٚز، اسہِ چھُ جنگلس منٛز وتھ کٔڑِتھ توٚتام پٮ۪وان واتُن۔ جنگلس منٛز سون ؤتیٖر چھُ یہِ طے کران زِ أسۍ کوٗتاہ وقت چھِ جنگلس منٛز گُزاران۔ کینٛہہ لُکھ چھِنہٕ نٮ۪بر نیران۔ پزر چھُ یہِ زِ زیادٕ تر لُکھ چھِنہٕ نٮ۪برٕے نیران۔ امیُک اکھ وجہ چھُ، سُہ چھُ یہِ زِ تِم چھِنہٕ جنگلس مُتعلق شکایت کرٕنۍ بنٛد کران۔ شکایت ہُنٛد مطلب گوٚو تٔتتھٕے رُکُن۔ تۄہہِ چھا پتہ زِ شکایت لفظُک اکھ مطلب چھُ یہِ تہِ، یوٚتام تُہۍ شکایت کٔرِو، توٚتام تٔتتھٕے روٗزِو۔ تہٕ ییٚلہِ تُہۍ خۄداے سٕنٛز بجرٕچ وکھنہ کٔرِو تہٕ ؤنِو، "خۄداے، بہٕ ہٮ۪کہٕ خۄش پٲٹھۍ روٗزِتھ، بہٕ ہٮ۪کہٕ امہِ ورٲے تہِ خۄش پٲٹھۍ روٗزِتھ، کیٛازِکہِ بہٕ چھُس ژےٚ سۭتۍ خۄش۔ مےٚ چھُ ژےٚ پٮ۪ٹھ بھروسہٕ تہٕ واتناو مےٚ توٚتنس، یوٚتام مےٚ واتُن پزِ۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، مےٚ واتناو توٚتتھ، یوٚتام مےٚ واتُن پزِ۔" یہِ وٕچھِتھ گژھِ تۄہہِ حٲرتَے زِ تُہۍ کوٗتاہ جلد کٔرِو ترقی۔ میٲنۍ کَتھ تھٲیِو یاد۔ چاہے تُہۍ کینٛہہ تہِ کٔرِو، شیطانَس دیٖزیو نہٕ زانٛہہ تہِ موقعہٕ پَنُن سکوٗن راوراونہٕ خٲطرٕ۔ تَس مہٕ دِیِو موقعہٕ پَنُن ٲس کھولنُک۔ باقٕے دُنیہٕکۍ پٲٹھۍ بدتمیٖزی سان شکایت کٔرِتھ یا ابد گبد کٔرِتھ۔ ہالِلیوٗیا۔ شاید ما آسَن تۄہہِ نِش وٕنکٮ۪س تِم سٲری چیٖز یِم زَن باقیَن نِش چھِ۔ اما پوٚز، تۄہہِ چھِو نہٕ جہنمس منٛز گژھن وٲلۍ۔ تُہۍ چھِو خۄداے سٕنٛز موجوٗدگی منٛز ہمیشہِ زِنٛدٕ روزن وٲلۍ۔ تُہنٛدۍ کِنۍ ٲسۍتن وٕنکٮ۪س حالات کۭتیاہ تہِ خراب، مگر جان خبر چھِ زِ تۄہہِ سارنٕے چھُ کِتابہِ ہُنٛد انٛد یاد۔ تٔمۍ ووٚن، یاد تھٲیِو زِ تُہُنٛد خۄداے یہووا چھُ 40 ؤرین پتہٕ جنگلٕچ وتہِ یوٚتان آمُت، یُتھ زن تُہۍ حلیٖم بٔنِو، تہٕ امتحان دِتھ یہِ زٲنِو زِ تُہنٛدِس منس منٛز کیٛاہ چھُ، تہٕ تُہۍ کٔرِو تسٕنٛدۍ رٲہ فرمان تعمیٖل۔ پٔزۍ پٲٹھۍ وۄنۍ وَنو بہٕ تۄہہِ بیٚیہِ کینٛہہ، یُتھ زَن جان حالاتَن منٛز خۄداے سٕنٛز عبادت کَرٕنۍ تۄہہِ آسان گژھن، بُرٕ حالاتَن منٛز چھُنہٕ آسان گژھُن۔ جنگلس منٛز چھُ مُشکِل گژھان، ییٚلہِ زَن أسۍ سارنٕے یِتھٮ۪ن حالاتَن ہُنٛد مُقابلہٕ چھُ پٮ۪وان کَرُن۔ یہِ مہٕ سوٗنٛچِو زِ تۄہہِ یوت پٮ۪وان چھُ اَمیُک مُقابلہٕ کَرُن۔ تٔمۍ دیُت نہٕ حلیٖم بننُک تہٕ بۄچھِ ہُنٛد تہِ تھوونکھ نہٕ۔ خۄدایہِ ییٚلہِ مےٚ فرمان سوٗز، تَمہِ ساتہٕ اوس مےٚ کم کال گوٚمُت خدمت گٲری شروٗع کٔرمٕتۍ۔ بہٕ ٲسٕس پروگرامس کینٛژن، پٔزۍ پٲٹھۍ ٲسٕم خدمت گٲری شروٗع کٔرمٕژ۔ بہٕ ٲسٕس کران پروگرام کینٛژن ریڈیو سٹیشنن پٮ۪ٹھ دِوان، نہ کہِ ٹی وی سٹیشنن پٮ۪ٹھ۔ بیٚیہِ ٲسٕس تَتھ پرٛٮ۪تھ کُنہِ مجلسہِ منٛز ہیٚچھناونہِ گژھان، ییٚتہِ مےٚ کانٛہہ بُلاوِ ہے، تہٕ تَتہِ ٲسٕس نہٕ 9، 10 یا 20 لوٗکھ ٲسۍ تَتہِ آسان۔ بہٕ ٲسٕس سٮ۪ٹھاہ محنت کران۔ پٔزۍ پٲٹھۍ ٲسٕس سٮ۪ٹھاہ محنت کران۔ اما پوٚز مےٚ نہ اوس کانٛہہ چِٹھۍ لیکھان تہٕ نہ مدتھٕے کران، نہ اوس مےٚ کُنہِ طرفہٕ مدد میلان۔ بہٕ ٲسٕس زیادٕ تر وقتس کھِنچِتھ تہٕ ژمٹِتھ روزان۔ مےٚ اوس نہٕ معلوٗم زِ بہٕ ٲسٕس خۄدایَس نِش بوزان تہِ کینٛہہ۔ مےٚ اوس نہٕ سمجھی یِوان مےٚ کیٛاہ اوس، بہٕ کیٛازِ چھُنہٕ مےٚ وَنان زِ خۄدا کیٛاہ چھُنہٕ مےٚ ننہِ وانہِ پَنُن پان ہاوان؟ مےٚ اوس نہٕ یہِ تہِ سمجھی یِوان زِ میٛانہِ مجلِسہِ منٛز کیٛازِ چھِنہٕ بَجہِ آسان تہٕ بیٚیہِ کیٛازِ اوس نہٕ مےٚ مدد میلان۔ مےٚ کیٛازِ اوس نہٕ سمجھ یِوان، اَمہِ کِنۍ تہِ ٲسٕس بہٕ پریشان گژھان۔ مےٚ وُچھ زِ بہٕ کَتہِ ٲسٕس، ییٚلہِ مےٚ خۄدایَن وَنیو۔ بہٕ ٲسٕس پنٛنِس لۄکٹِس شہرکِس ژُؤتِس پٮ۪ٹھ، بہٕ ٲسٕس ڈاکخان گژھنہٕ باپتھ گرِ درٛامٕژ تہٕ مےٚ اوس کھوژُن یِوان، کیٛازِکہِ بہٕ ٲسٕس گۄڈَے زٲنِتھ زِ مےٚ چھِ چِٹھۍ آمٕژ تہٕ بہٕ گژھٕ بے ہمت۔ پٔزۍ پٲٹھۍ اوس نہٕ مےٚ یہِ سمجھ یِوان زِ نیٚبرِم چیٖز چھِ میون توجہ پانَس کُن نِوان۔ ڈاکخان اوس مےٚ پانَس کُن توجہ کھِنچان، تہٕ یِتھ پٲٹھۍ اوس مےٚ من خۄدایَس کُن لگومُت۔ بہٕ ٲسٕس نہٕ یہِ سونٛچان زِ میٛانہِ ناوٕ چِٹھۍ آسَن آمژٕ۔ یوٚدوے مےٚ واریاہ چِٹھِ میلہٕ ہن، یِمو دٔسۍ لوٗکو میٛٲنۍ تعریٖف آسہِ ہے کٔرمٕژ، تہٕ سۭتۍ ٲسِم چَکہٕ میلان تہٕ بہٕ ٲسٕس خۄش گژھان۔ بِچور ڈیو، سُہ اوس پہاڑٕکۍ پٲٹھۍ گژھان، سُہ اوس مےٚ سمجھاوان، ژٕ روز خۄش۔ فِکر مہٕ کر، سورُے سپدِ ٹھیٖک۔ خۄدایَن چھَنکھ ژٕ بُلٲومٕژ، ہٮ۪مت کر، سورُے گژھِ ٹھیٖک۔ بہٕ ٲسٕس وَنان، بہٕ چھَس نہٕ ہٮ۪کان صبر کٔرِتھ۔ مےٚ منٛز ٲس وَنان صبر کرنہٕ خٲطرٕ۔ بہٕ چھَس وَنان، ژٕ کیٛازِ چھُکھ مےٚ وَنان صبر کرنہٕ خٲطرٕ؟ ژےٚ چھُے کُنہِ چیٖزُک پَرواے؟ کیٛاہ تۄہہِ منٛز چھا کانٛہہ سمجھان بہٕ کیٛاہ چھَس وَنان؟ شُکریہ، شُکریہ، شُکریہ۔ اَوٕ کِنۍ ووٚن مےٚ خۄدایَن، ییٚلہِ بہٕ ڈاکخان ٲسٕس گژھان، "خۄداے، ژٕ کیٛاہ چھُکھ کران؟" مےٚ چھُ پوٗرٕ پتہ ژٕ کیٛاہ چھُکھ کران، زِ چانہِ خٲطرٕ چھُ یہِ بڑٕ آسان مےٚ کینٛہہ چِٹھِ واتناونہِ۔ مےٚ ووٚن تس، بہٕ چھَس نہٕ یہِ ونان، ژٕ کر کرشمہٕ، بہٕ چھَسے فقط ژےٚ کینٛہہ چِٹھِ منٛگان تہٕ بیٚیہِ پننٮ۪ن مجلسن منٛز کینٛہہ لوٗکھ، رژھ کھنٛڈ لوٗکھ، یُتھ زن مےٚ کینٛہہ مدد میلہِ۔ مےٚ بوٗز پننہِ ذاتِ پاکس نِش۔ بوٗز مےٚ تٔمۍ کیٛاہ ووٚن مےٚ۔ بہٕ چھُسے ژےٚ ہیٚچھناوان زِ انسان چھُنہٕ فقط چونچہِ سۭتۍ یوت زِندٕ روزان، بلکہِ یۄس کتھ خۄداے سٕنٛدِ ٲسہٕ منٛز نیران چھِ، تمہِ سۭتۍ چھُ سُہ زُوان۔ مےٚ اوس نہٕ یہِ پتہٕے۔ یہِ چھُ پزی بایبلس منٛز لیٖکھِتھ۔ تمہِ پتہٕ وُچھ مےٚ تفصیٖل سان بایبلس منٛز یہِ۔ چٲنۍ خۄدایَن چھُنکھ ژٕ 40 ؤرین جنگلٕچ وتہِ امہِ خٲطرٕ اوٚنمُت، یُتھ زن ژٕ حلیٖم بنکھ، بیٚیہِ امتحان دِکھ تہٕ یہِ زانکھ ژٕ رچھٲکھ لوٗکھ خۄداے سٕنٛدِ نادٕ بوٗزِو تہٕ سنجیدگی سان عمل کران۔ اگر نہٕ تُہُنٛد منشا ٹھیٖک تمہِ ساتہٕ تمہِ وقتہٕ پوٗرٕ سپدِ، یِتھ پٲٹھۍ یژھان چھِو، تیٚلہِ چھِو تُہۍ ہٮ۪متھ ہاران۔ یتھ زن تُہنٛدِ سونٛچ کھۄتہٕ زیادٕ وقت لگہِ، یُس زن تُہنٛدِ انداز کھۄتہٕ زیادٕ مُشکل آسہِ، ییٚمہِ خٲطرٕ تُہُنٛد انداز کھۄتہٕ زیادٕ قۭمتھ پیٚیہِ چُکاوُن۔ اگر تۄہہِ آرام دہ زندگی پسند چھو، تیٚلہِ مہٕ کٔرِو خۄداے سٕنٛدِ فوجس منٛز شٲمِل۔ کیازِ کہِ ییٚلہِ پانہٕ پانہٕ اکہِ لٹہِ موقعہٕ چھُ میلان، تمہِ ساتہٕ چھِ مُخٲلفت تہِ کرن وٲلۍ آسان۔ آ، پٔزۍ پٲٹھۍ آسان چھِ۔ بہٕ چھُسو تۄہہِ ہیٚچھناوان زِ اِنسان چھُنہٕ فقط چونٛچہِ سۭتۍ یوت زِندٕ روزان۔ تَمہِ ساتہٕ گوٚو مےٚ روحٲنی علم حٲصِل زِ خۄداے چھُ مےٚ یہِ ہیٚچھناونٕچ کوٗشِش کران زِ مےٚ چھُنہٕ چیٖزو دٔسۍ یوت زِندٕ روزُن، نہ اَمہِ باپتھ زِ میٛانہِ مجلِس منٛز کۭتیٛاہ لوٗکھ ٲسۍ یِوان، مےٚ اوس زِندٕ روزُن خۄداے سٕنٛدِ فرمان مُطٲبِق، تسٕنٛدِ روح دٔسۍ تہٕ تسٕنٛدیو وعدو دٔسۍ، تسٕنٛدِ موجودگی منٛز۔ وۄنۍ دِیِو یتھ کتھِ کُن ظۄن، پٔزۍ پٲٹھۍ دِیِو یتھ کتھِ کُن ظۄن زِ خۄدا سٕنٛز خدمت گٲری بڑاونہٕ برونٛہہ اوس یہِ ضروٗری یہِ زانُن زِ یِم کتھٕ کۭژاہ اہم چھِ۔ بہٕ چھَس یژھان زِ تُہۍ زٲنِو یِم کتھٕ کۭژاہ اہم چھِ۔ اَسہِ چھِ اکھ بُزرگ تہٕ سٮ۪ٹھاہ جان خدمت گٲرِنۍ، بہٕ چھَسو پزر ونان زِ بہٕ چھَس تسٕنٛز سٮ۪ٹھاہ، سٮ۪ٹھاہ احسان مند۔ مےٚ چھِ 20 ؤری تس سۭتۍ گُزٲرمٕتۍ فقط خۄدایس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ کران کران، امہِ برونٛٹھ زِ مےٚ زانہے کانٛہہ یا میون پرواہ آسہِ ہے کٲنٛسہِ۔ تِم ٲسۍ میانہِ خٲطرٕ سٮ۪ٹھاہ مُشکِل ؤری۔ مےٚ ٲس لچھِ لٹہِ ووٚنمُت زِ از نتہٕ پگاہ ژھٕنہٕ بہٕ یہِ کٲم ترٲوِتھ۔ مےٚ سوٗنچ بہٕ ژھٕنہٕ یہِ کٲم ترٲوِتھ، کیازِ کہِ میون مطلب اوس چرچ تراونہٕ خٲطرٕ۔ تِکیازِ بہٕ ٲسٕس خۄداے سٕنٛز خدمت یژھان کرٕنۍ۔ میانہِ گَرِکۍ گٔے مےٚ برخلاف امہِ باپتھ زِ بہٕ ٲسٕس خۄداے سٕنٛز خدمت کرٕنۍ یژھان۔ سٲری ٲسۍ یہِ سونچان زِ مےٚ چھُ مژر آمُت۔ مےٚ ٲسۍ ہی تہٕ بہانہٕ رٹان، میٲنۍ کٲم ٲس کٔٹھۍ کڑان۔ اما پوٚز بہٕ ٲسٕس کُنی زٔنۍ، بہٕ ٲسٕس گیراج سیلہِ منٛز شُرٮ۪ن ہٕنٛدِ باپتھ قربان حٲصِل کرنہٕ خٲطرٕ۔ ییٚلہِ زن مےٚ خۄداین ووٚن، بہٕ چھُسَتھ ژٕ یہِ ہیٚچھناوان زِ انسان چھُنہٕ فقط چیٖزو دٔسۍ یوت زِندٕ روزان، پٔزۍ پٲٹھۍ۔ میٲنۍ زندگی چھنہٕ تِمن چیٖزن منٛز، میٲنۍ زندگی منٛز چھنہٕ کانٛہہ قٲبلیت۔ مےٚ چھِ چیٖز پسند، آ، مےٚ چھِ پسند، مگر تمہِ سۭتۍ چھِ میٲنۍ زندگی۔ میٲنۍ کِنۍ اوس پولسن تی برداشت کوٚرمُت، تہٕ توے کِنۍ اوس تٔمۍ توٚتام ووٚنمُت، ییٚتٮ۪ن وٲتِتھ تٔمۍ فریسین ووٚن، مےٚ ہیٚچھ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ روزٕ تہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھُ تسلی بخش روزُن، حالات کینٛہہ تہِ ٲسۍتن۔ چاہے مےٚ بے عزتی کٔرتن یا مےٚ ٲسۍتن یڈ بٔرِتھ، بہٕ گژھٕ نہٕ پریشان زانٛہہ، کیازِ کہِ تس اوس معلوم زِ تسٕنٛز زندگی ٲس نہٕ تس منٛز۔ میٲنۍ زندگی منٛز ہیٚکہِ ہے یہِ سپدِتھ زِ مجلس منٛز یِہن کینٛہہ لوٗکھ، أسۍ وَنو زِ خۄدا وَنہِ مےٚ کُن دۄہن، بہٕ چھُس نہٕ یَژھان بہٕ گٔژھٕس مشہوٗر گژھٕنۍ، تیٚلہِ بہٕ ٲسٕس تی یَژھان۔ آمیٖن۔ وۄنۍ وَنو بہٕ تۄہہِ کینٛہہ، ییٚلہِ یہِ سٲنۍ تنظیٖم ہیٚژٕن بڑٕنۍ، یہِ ہیٚژٕن سٮ۪ٹھاہ تیزی سان بڑٕنۍ۔ میون مطلب چھُ وننُک زِ أسۍ زن درٛاے تاخن منٛز نٮ۪بر تہٕ کینٛژھا وقتس منٛز ٲسۍ لُکھ۔ تہٕ لُکو ہیوٚت اَسہِ پرٛژھُن، "تُہۍ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِو آمٕتۍ؟ اَسہِ چھُنہٕ ژےٚ مُتعلق آز تام بوٗزمُت، ییٚلہِ زن ژٕ ٹی وی یس پٮ۪ٹھ یِوان چھکھ۔" بہٕ دِمہٕ ہے ژےٚ یِتھ پٲٹھۍ جواب، میون تۄہہِ چھُو نہٕ مےٚ مُتعلق بوٗزمُت، مگر بہٕ ٲسٕس نہ کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ، تِژھ جاے ییٚتہِ میون آسُن چھُ خۄش کرِ۔ میانہِ وننُک مطلب چھُنہٕ خۄداے چھُ خراب تہٕ سُہ چھُ مارن وول۔ اما پوٚز سُہ چھُ پننہِ طریٖقہٕ اَسہِ صاف کرناوان، اَسہِ تیز بناوان تہٕ اَسہِ چمکاوان تہٕ ٹھیٖک جایہِ اَسہِ پھُٹراوان، یُس زن أسۍ تٔمۍ سٕنٛدِس استعمالس لایق بنو۔ تُہۍ چھِو زانان زِ لوٗکھ چھِ اَسہِ، ڈیوس تہٕ مےٚ پرٛژھان، أسۍ چھِ جان پہچانٕکۍ لُکن ہٕنٛز، تُہۍ چھِو بالکل الگ الگ۔ اگر أسۍ خبر کۭژ ترقی تہِ کرو تہٕ أسۍ چھِنہٕ کٲنٛسہِ نِش الگ۔ اَمیُک وجہ وَنو، مےٚ چھُ یاد زِ بہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ آیس۔ بہٕ چھَس یہِ تہِ زانان زِ بہٕ ہٮ۪کہٕ ؤلۍ ؤلۍ واپس تہِ گٔژھِتھ۔ بہٕ چھَس تۄہہِ وَنُن یَژھان زِ یہِ چھَنہٕ میٛٲنۍ کٲم، یہِ چھِ خۄداے سٕنٛز۔ بایبلَس مُطٲبِق ہٮ۪کو أسۍ تھوٚد ؤتھِتھ، مگر سُہ چھُ اَسہِ حلیٖم بناوان۔ اَسہِ چھُ 3یِم آیات تام فقط نبوکدنیسر وٕچھنٕچ ضروٗرت۔ سُہ چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖز خٲطرٕ خۄدایَس مشکوٗر روزان۔ 3یِمہِ آیاتَس تام چھُ سُہ پننہِ خٲطرٕ اکھ یادگار کھڑا کران۔ تَس اوس سورُے کینٛہہ روومُت۔ شاوُل اوس اکھ بادشاہ۔ سُہ تہِ ہیوٚک نہٕ زیادٕ کالَس ٹِکِتھ۔ نبیَن ووٚن تَس، "از نِہَے چٲنۍ سلطنت، ییٚلہِ ژٕ پننہِ نظرِ منٛز لۄکُٹ اوسُکھ، ژےٚ اوسُتھ خۄدایَس گۄڈٕنیُک درجہٕ دیُتمُت۔" وٕچھِو، خۄداے چھُنہٕ ہٮ۪کان تِتھٮ۪ن لوٗکَن ژھٲنٛڈِتھ، یِمَن سُہ سٮ۪ٹھاہ ہیٚکہِ ہے دِتھ، سٮ۪ٹھاہ کینٛہہ ہیٚکہِ ہے دِتھ۔ وۄنۍ دِیِو یَتھ کَتھِ کُن ظۄن، خۄداے چھُنہٕ ہٮ۪کان تِتھٮ۪ن لُکَن ژھٲنٛڈِتھ، یِمَن سٮ۪ٹھاہ کینٛہہ ہیٚکہِ ہے دِتھ، کیٛازِکہِ چیٖز چھِ ہٮ۪کان پانَس کُن توجہ مرکوز کٔرِتھ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ پٔزۍ پٲٹھۍ چھِ مےٚ وۄمید ییٚتہِ آسہِ کانٛہہ، ییٚمِس یہِ بوٗزِتھ مدد آسہِ میلان تہٕ فٲیدٕ آسہِ سپدان۔ اَسہِ پَزَن چیٖز صحیح جایہِ تھاوٕنۍ۔ تِمَن پَزِ نہٕ اَسہِ زانٛہہ خۄداے سٕنٛدِ کھۄتہٕ زیادٕ اہمیت دِنۍ۔ زانٛہہ مہٕ ؤنِو یہِ زِ تۄہہِ چھُو نہٕ خۄداے سٕنٛدِ خٲطرٕ وقت، تِکیٛازِ پٔزۍ پٲٹھۍ تُہۍ چھِو چیٖزنٕے سۭتۍ رٲچھ راوَٹھ کٔرِتھ مشغوٗل۔ آمیٖن۔ کیٛازِکہِ تُہۍ لٔبِو نہٕ تِہنٛدِ وَرٲے کِہیٖنۍ، بِلکُل نہٕ کِہیٖنۍ، تہٕ تِمو وَرٲے چھِنہٕ ہٮ۪کان تُہۍ بیٚیہِ کُنہِ لُطف تُلِتھ۔ ییٚمہِ دۄہ بہٕ خۄداے یہِ سَمجھونَس تہٕ تہٕ یہِ سمجھونس، یہِ اوس میانہِ زندگی کھۄتہٕ ساروی کھۄتہٕ تھوٚد علم۔ بہٕ ٲسٕس زانان زِ مےٚ کیٛاہ چھُ گُدریومُت۔ پتہٕ چھُ یہِ برونٛہہ کُن جٲری تھاونہٕ باپتھ، بہٕ پرٕ یہِ سورُے، اما پوٚز ونو تۄہہِ، تُہُنٛد گژھِ ادرہم 18 سورٕ پرُن تہٕ توٚتام گژھِ پرُن، یوٚتام نہٕ تُہۍ سُہ پوٗرٕ پٲٹھۍ سمجھِو۔ یِتھ پٲٹھۍ برونٛہہ کنہِ جٲری تھٲوِتھ چھُ ونان زِ تُہُنٛد خۄداے یہووا نیٖنکھ ژٕ تِتھِس بہترین مُلکس منٛز، ییٚتہِ زن دۄد تہٕ ماچھ چھِ، جۄیہِ چھِ وسان، ییٚتہِ زن پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز سٲلاب سٲلاب میسر چھُ، ژٕ چھکھ یڈ بٔرِتھ تمی بہترین مُلکہٕ کِنۍ، یِم زن ژےٚ خۄداے سوزی۔ یہِ چھِ آیات 10، اَوٕ کِنۍ روٗزِو خبردار۔ پٔزۍ پٲٹھۍ روٗزِو خبردار، ہرگاہ یُتھ نہٕ زانٛہہ تہِ خۄداے سُنٛد فرمان، طریٖقہٕ تہٕ قونوٗن مٔشِرو۔ آیت 12، یُتھ نہٕ کھٮ۪تھ چٮ۪تھ ژےٚ تیٖژ یڈ یی تہٕ پتہٕ روزکھ جان تہٕ بڑٮ۪ن بڑٮ۪ن گرن منٛز تہٕ گژھی سۄن رۄپ دولت چاروٲے تہٕ تیٖرن ہُنٛد تعداد تیوٗت بڑی، ژےٚ گژھی گمنڈ تہٕ مٔشراوکھ پنُن خۄداے یہووا۔ پٔزۍ پٲٹھۍ ووٚن تٔمۍ یہِ، تہٕ مگر مےٚ دیُت، ساروی کھۄتہٕ اہم کتھ چھِ یِتھ پٲٹھۍ ونان، وٕچھِو، مےٚ دیُت ژےٚ سۭتۍ سپدن امہِ خٲطرٕ یہِ زِ زندگی منٛز چھِنہٕ فقط چیٖزٕے یٲتۍ۔ وۄنۍ کتھ، بہٕ چھُسے ژےٚ دۄیہِ خٲر کران، بہٕ کرناوے ژےٚ ترقی، بہٕ بناو ژٕ دولت مند، بہٕ دِمے ژےٚ چیٖز، مگر تِمن سۭتۍ سۭتۍ چھُے ژےٚ خبردار روزُن۔ یِم چیٖز واتناو واپس ییٚتہِ پٮ۪ٹھ آمٕتۍ چھِ۔ آمیٖن۔ تہٕ یِہوٚے وجہ چھُ اَسہِ کیٛازِ چھُ خۄدا آزماوان وقتہٕ وقتہٕ تِتھ پٲٹھۍ زِ اَسہِ چھُنہٕ سمجھی یِوان زِ ہاونہٕ خٲطرٕ زِ اَسہِ کیٛاہ پَزِ کَرُن۔ تُہۍ کوٗتاہ تہِ ٲسۍتو مذہبس پٮ۪ٹھ تہِ پَکان، تَمہِ پَتہٕ تہِ یِیِو نہٕ سمجھی زِ کیٛاہ چھُ کَرُن، یوٚتام نہٕ تَسٕنٛدۍ اِمتِحانٕکۍ کامیاب گٔژھِو۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، اگر گٔژھِو نہٕ اِمتِحانَس منٛز کامیاب، یوٚدوَے اَسہِ خۄدایَس گۄڈٕ اَنو نہٕ پنٛنہِ زِندگی منٛز، تیٚلہِ وٕچھِو تُہۍ تَمیُک ثبوٗت تہِ پنٛنِس وقتَس پٮ۪ٹھ، پنٛنہِ پونٛسو دٔسۍ۔ بہٕ چھَس یَژھان زِ یوٚدوَے تُہۍ خۄدایَس گۄڈٕ أنِو پنٛنِس زِندگی منٛز، تیٚلہِ ہاوُن سُہ پنٛنہِ وقتہٕ پٮ۪ٹھٕ تہٕ پونٛسہٕ کہِ صحیح استعمال سۭتۍ تَمیُک ثبوٗت۔ دراصل چھُ بائبلس منٛز سٮ۪ٹھاہ لٹہِ وننہٕ آمُت زِ کینٛژن چیٖزن گژھِ گۄڈٕ پننہِ زندگی منٛز یِنہٕ دیُن۔ مےٚ چھُ بھروسہٕ زِ یہِ چھُ ضروٗری، یِتھ پٲٹھۍ زن مُقدس کِتابہِ 5:23-24 منٛز لیکھِتھ چھُ زِ یوٚدوَے تۄہہِ کُنہِ چیٖزس مُتعلق دِلس منٛز کانٛہہ غلط فہمی چھِ، سۄ کٔرِو دوٗر تہٕ سکوٗن کٔرِو حٲصِل تہٕ خۄدایس دِیِو توفہٕ۔ تُہۍ ٲسِو معلوٗم زِ کۭتیٛاہ شرط لُکھ چھِ خۄدایس سۭتۍ یاران کرنٕچ کوٗشِش کران۔ یہِ مہٕ کٔرِو۔ یِتھ پٲٹھۍ ہیٚکِو نہٕ ٹھیٖک پٲٹھۍ عبادت کٔرِتھ، نہ ہیٚکِو تسُنٛد وجوٗد ژیٖنِتھ، نہ ہیٚکِو تسٕنٛز کتھ وارٕ بوٗزِتھ، نہ گژھِو عبادت توٚتام قبوٗل، یوٚتام نہٕ پانہٕ معٲفی منٛگِوس۔ کیٛازِ کہِ بایبل مُطٲبِق یوٚتام نہٕ أسۍ دُشمن تہِ خطا معاف کرو۔ مےٚ ؤنۍتو، تُہۍ کَس چھِو ناراض؟ آز چھِ ییٚتہِ کینٛہہ ناراض لوٗکھ توٚتام آمٕتۍ، یِم تَس روٗشِتھ چھِ، یِمَن تِم آز صُبحَس پٮ۪ٹھ روٗشِتھ چھِ، دۄہَس روٗشِتھ روٗدۍ۔ وٕچھِو، تِم کٔرِو یہِ زَن ڈیو تہٕ بہٕ ٲسٕس کَران، أسۍ ٲسۍ دۄشوَے آتھوارِ دۄہ ژُوان، پَتہٕ ٲسۍ ژُوان ژُوان چرچ گژھان، مگر یُتھ چرچ ٲسۍ واتان، تَتہِ ٲسۍ أسۍ آواز یِوان، "خۄداے سُنٛد دُعا کٔرِو، خۄداے سُنٛد دُعا کٔرِو۔" تہٕ یہِ بوٗزِتھ ٲسۍ أسۍ ہاو باو خٲطرٕ اَسوُن بُتھ تھاوان۔ شُکریہ عیسیٰ، أسۍ چھِ یہِ بٲتھ تہِ ژےٚ نیاز کھاران۔ وُ، وُ، وُ۔ مےٚ چھُ یاد، بہٕ ٲسٕس گۄڈٕنِچ لٲنہِ منٛز دۄشوَے اَتھٕ ہیوٚر کُن تھٲوِتھ، پردس پٮ۪ٹھ لیٖکھمٕتۍ لفظ گٮ۪وان گٮ۪وان سونٛچان، اگر از ڈیو یہِ سونٛچان چھُ، بہٕ بناوٕ تٔمۍ سٕنٛدِ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ کینٛہہ، تہٕ یہِ چھُ تسٕنٛز غلط فہمی۔ تہٕ بہٕ ٲسٕس پٔزۍ پٲٹھۍ عبادت مانان۔ اگر تُہنٛدِس منس منٛز کٲنٛسہِ خلاف کانٛہہ خیال چھُ یا تۄہہِ چھُ باسان زِ تۄہہِ ہیٚکہِ نہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد تہِ خطا معاف کٔرِتھ، تیٚلہِ گٔژھِو تۄہہِ گۄڈٕ سۭتۍ صلاح کرُن، پتہٕ گژھِ خۄداے سٕنٛز عبادت کرٕنۍ۔ بہٕ چھَسو پزر ونان، کٲنٛسہِ پننِس سۭتۍ شرارت کٔرِو، پتہٕ گٔژھِو خۄداے سٕنٛز عبادت کٔرِو۔ بہٕ چھَسو پزر ونان، خطا معاف نہ کرنس پٮ۪ٹھ چھُ یہِ پٲغام روحٲنی طور سٮ۪ٹھاہ اہم۔ یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ خطرناک سانہِ خٲطرٕ، اگر أسۍ خۄدایَس خلاف شرارت کرو، لوٗکن منٛز یہِ پھٔہلاوو زِ سُہ چھُنہٕ تۄہہِ ناراض تہٕ خفا۔ تۄہہِ پزِ یِتھٮ۪ن لوٗکن خطا معاف کرُن، پٔزۍ پٲٹھۍ گژھِ خطا معاف کرُن۔ ؤلِو وٕچھو وۄنۍ، لوٗکا ژور اَٹھووُہ تٕرٛہ کیٛاہ چھُ وَنان مُقدس کِتابہِ منٛز؟ گۄڈٕنیُک اصوٗل تھٲیِو تُہۍ سٮ۪ٹھاہَن مسلن نِش دوٗر، اگر تُہۍ اَتھ کُن ٹھیٖک پٲٹھۍ ظۄن دِیِو۔ تۄہہِ منٛز کُس چھُ یژھان گۄڈٕنِکِس فارمس منٛز مکان بناونہٕ بجایہِ یہِ کہِ بِہِتھ گۄڈٕ خرچُک انداز لگاوُن، یُتھ تہِ گژھِ نہٕ گژھُن زِ مکانٕچ بُنیاد کھٲرِتھ دِیِو لُکن یہِ موقعہٕ زِ تِم کرنو ٹٲنہٕ؟ تۄہہِ منٛز کۭتیاہ چھِ اکھ ناو یا موٹر گٲڑۍ یا اکھ بوٚڑ مکان بناونہٕ برونٛہہ بِہِتھ گۄڈٕ یہِ سونٛچان، بہٕ ہیٚکا یہِ خرچہٕ برداشت کٔرِتھ، بہٕ ہیٚکا یہِ قرضہٕ نکھٕ وٲلِتھ؟ یِتھ پٲٹھۍ گژھِ نہٕ أکِس گرس سۭتۍ پنٕنۍ سٲرٕے وٲنٛس گُزارٕنۍ، پنٕنۍ سٲرٕے وٲنٛس گُزارٕنۍ۔ اکھ کتھ ونو، ناو مٔلۍ ہٮ۪تھ گژھِ رٮ۪تہٕ کالہِ تہِ پالش کرٕنۍ تہٕ پالش کٔرِتھ چمکاوٕنۍ، یتھ زن تُہُنٛد دوست تمہِ ساتہٕ مُتٲثر سپدن۔ اما پوٚز 3-4 ؤرۍ تُلِو مہٕ تُہۍ اتھ پلوٕے تھوٚد زن۔ تۄہہِ کٔرِوٕ نہٕ خۄش تہِ، نہ تُلِوس ہاے تہِ، نہ ؤنِو کٲنٛسہِ، "وَلہٕ اَتھ منٛز کرو ڈَل سٲل"۔ اَمہِ پَتہٕ سوٗنٛچِو، یہِ وٕچھِو مےٚ آسہِ ہے نہٕ ہیٚژمٕژٕے، بہٕ چھَس قٕسط بَران، مےٚ آسہِ ہے نہٕ ہیٚژمٕژٕے۔ وۄنۍ ؤنۍ تو، وٕنکٮ۪س کیٛاہ چھِ دُنیہٕچ حالت ییٖژاہ خراب؟ اَتھ تہِ چھُ یِہوے وجہ، لُکن چھِ فضوٗل چیٖزن کُن چاہت بڑیمٕژ۔ تِم چھِ تِتھٮ۪ن چیٖز ہٮ۪وان، یِتھ مول نہٕ چُکٲوِتھ ہٮ۪کان، کیٛازِکہِ تِم چھِ تراشس منٛز یِوان۔ تِم چھِنہٕ سکوٗنٕچ وَتھ اختیار کران۔ دُنیا چھُ تیُتھ زال وولمُت، یُتھ تۄہہِ تنبلاوان چھُ۔ اگر اَز مٔلۍ ہٮ۪مو تہٕ دۄن ؤرین تام چھُو نہٕ تۄہہِ قٕسطٕے بَرُن۔ یِتھ تہِ چھِ ؤری گُزاران، مگر تَمہِ پتہٕ تہِ چھِو تۄہہِ ٲسِو نہٕ معلوٗمٕے زِ اما تُہۍ کیٛاہ کٔرِو تَتھ چیٖزَس، ییٚمیُک تُہۍ قٕسط چھِو بَران۔ تہٕ ییٚمہِ خٲطرٕ تُہۍ پَشتاوان چھِو، پٔزۍ پٲٹھۍ چھِو پَشتاوان تہٕ قٕسط تہِ چھِو بَران۔ کم آن، ؤلِو وۄنۍ ترٛاوو أسۍ یہِ مسلہٕ، أسۍ زُوو نہٕ دُبارٕ یِتھ کٔنۍ بیوقوٗف بٔنِتھ زانٛہہ۔ خرچُک گژھِ حساب تھاوُن۔ خرچُک گژھِ حساب تھاوُن۔ یہِ چھِ تۄہہِ شوروٗمَس منٛز تھاوٕنۍ بہتر بنسبت کہِ گیراجَس منٛز تھاوو۔ مُقدس کِتاب 7:1-5 منٛز چھُ لیٖکھِتھ، کٲنٛسہِ مہٕ ہیٚڑِو، یُتھ نہٕ تۄہہِ ہیٚڑِوٕ پگاہ سُہ۔ اگر تُہۍ اَز کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ الزام لگٲیِو، پگاہ لگایہِ سُہ تۄہہِ پٮ۪ٹھ۔ بیٚیہِ سٕنٛز أچھِ ہُنٛد لَچھِ پھوٚل چھُو تۄہہِ بوزنہٕ یِوان، اما پوٚز پننہِ أچھِ ہُنٛد کیٛاہ چھُ حال؟ تَتھ کُن کیٛازِ چھِو نہٕ ظۄن دِوان؟ بیٚیہِ سٕنٛزِ أچھِ منٛز لَچھِ پھوٚل چھُو تَگان کَڑُن۔ اما پوٚز پننہِ أچھِ منٛز اکھ ٹیلی فون کوٗٹٕے چھُو، کیٛازِکہِ تۄہہِ چھُو تَگان سُہ ہیوٚن، کیٛازِکہِ ہنا دی ظۄن أسۍ کِتھ کٔنۍ، مےٚ چھُ بڑٕ خۄش کران، أسۍ ٲسۍ رٲتۍ راتس اَتھ پٮ۪ٹھ کتھ باتھ کران۔ مےٚ چھُ خۄش کران، وۄنۍ بوٗزِو، أسۍ ٲسۍ رٲتۍ راتس اَتھ پٮ۪ٹھ کتھ کران۔ ہی دوکہٕ باز، گۄڈٕ ہٹاو پننہِ أچھِ منٛز یہِ کوٗٹ، تہٕ پتہٕ گژھ بیٚیہِ سٕنٛزِ أچھِ منٛز لَچھِ پھوٚل کڑنہِ۔ وۄنۍ وَنو بہٕ تۄہہِ اَتھ کیٛاہ مطلب چھُ۔ اَمیُک مطلب چھُ، یوٚدوَے تُہۍ پٔزۍ پٲٹھۍ پننہِ ذاتہٕ سۭتۍ مُلاقات کٔرِو، تۄہہِ چھِو زاننَس۔ پٔزۍ پٲٹھۍ چھُ اَمیُک مطلب، یوٚدوَے تُہۍ پٔزۍ پٲٹھۍ پننِس ذاتَس سۭتۍ مُلاقات کٔرِو۔ تُہۍ چھِو زانان پطرس کیٛاہ گُزریو، ییٚلہِ تٔمۍ مسیحس نِش اِنکار کوٚر؟ ییٚلہِ کۄکر بانگہِ سۭتۍ تٔمِس سمجھ آو، بہٕ چھُس نہٕ سوٗنٛچِتھٕے ہٮ۪کان زِ تس کیٛاہ آسہِ باسیومُت۔ میٛانہِ کِنۍ آسہِ پطرسس کینٛژو دۄہو پتہٕ پننہِ ذاتہِ سۭتۍ میوٗلمُت، تہٕ تٔمۍ کوٚر سُہ تیار۔ تٔمۍ کوٚر سُہ تیار بیٚین لوٗکن ہٕنٛز خدمت کرنہٕ خٲطرٕ۔ تۄہہِ آسِوٕ نہٕ پٔزۍ پٲٹھۍ معلوٗم زِ تۄہہِ ما چھُ کٲنٛسہِ ہٕنٛدۍ مسلہٕ أنٛزراونہٕ مدد میلان، یوٚدوَے تُہۍ پننِس ذاتس سۭتۍ چھِو نہٕ میٖلمٕتۍ۔ تیٚلہِ چھُ تۄہہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ پنٕنۍ سباو سمجھُن، عٲب زانٕنۍ تہٕ سمجھٕنۍ۔ یُس زن تۄہہِ خۄداے خطا معاف کرِ، سُہ کوٗتاہ رحم دِل چھُ۔ کٲنٛسہِ ہٕنٛدٮ۪ن جذباتن ٹھیس دیُن کوٗتاہ آسان چھُ، آسان پٔزۍ پٲٹھۍ، کوٗتاہ آسان چھُ خۄد غرض تہٕ لالچی بنُن۔ تۄہہِ چھُ پنُن سباو سمجھُن۔ ییٚلہِ تُہۍ پٔزۍ پٲٹھۍ یہِ سمجھِو، خۄداے کۭژاہ جان چھُ تہٕ تُہُنٛد خٲطرٕ کوٗتاہ برداشت چھُ سُہ کران، تیٚلہِ لگوٕ نہٕ تۄہہِ زیادٕ وقت بیٛاکھ سمجھاونس منٛز، پٔزۍ پٲٹھۍ بیٛاکھ کیٛاہ چھُ۔ بایبلس منٛز چھُ شاندار پٲٹھۍ کامٮ۪ن ہُنٛد فہرست دِتھ، بیول ووُن تہٕ فصل لونُن۔ یِتھ پٲٹھۍ چھُ گۄڈٕنیُک حصہٕ تعلقاتن مُتعلق تہٕ باقیَس منٛز چھُ خۄداے سُنٛد دۄیہِ خٲر۔ خۄداے سٕنٛدِس یَتھ آیتَس منٛز چھِ سٮ۪ٹھاہ عظیٖم کَتھ لیٖکھِتھ۔ مگر بہٕ دِمہٕ تۄہہِ یہِ صلاح زِ تۄہہِ چھُ ضوٚرَتھ پانَس منٛز گۄڈٕنٮ۪تھ خۄدایَس جاے دِنۍ، تہٕ اَسہِ لوٗکَن تہِ گژھِ عادت خطا معاف کرنُک آسُن۔ بہٕ گُزارٕ نہٕ زِندگی شرارتَس منٛز، کیٛازِکہِ مےٚ چھِ واریاہ ؤری شرارتَس منٛز گُزٲرمٕتۍ۔ تہٕ آیندٕ ہیٚکہِ نہٕ شیطان میٲنِس روحس منٛز زہر بٔرِتھ۔ تۄہہِ چھو بروسہٕ خٲطرٕ لڑٲے کرٕنۍ۔ تۄہہِ چھو بروسہٕ خٲطرٕ لڑٲے کرٕنۍ۔ تۄہہِ چھو شرارتہٕ سۭتۍ لڑٲے کرٕنۍ۔ تۄہہِ چھو خطا معاف نہ کرنہٕ سۭتۍ لڑٲے کرٕنۍ۔ تہٕ اَز چھو تۄہہِ ڈٔٹِتھ وَنُن، بس وۄنۍ نہٕ۔ بہٕ چھُس اَمہِ طریٖقہٕ واریاہن ؤرین زِندٕ روٗدمُت، تہٕ وۄنۍ یِمہٕ نہٕ بہٕ زانٛہہ پہاڑس نزدیٖک۔ بہٕ گُزارٕ پنٕنۍ زِندگی خۄدایہِ سٕنٛدِ خٲطرٕ تہٕ دِمہٕ تِمن خۄداے سُنٛد بجر تہِ۔ اَسہِ چھُ بڑٕ آسان باسان پننِس وقتس تہٕ دولتس منٛز توازُن بِگڑان۔ مگر اکھ رٕژ شے چھِ یہِ زِ ییٚلہِ أسۍ خۄدایَس پننہِ زِندگی منٛز گۄڈٕ جاے دِمو، تہٕ اَسہِ چھُ یقیٖن سپدان زِ کَمہِ وِزِ کیٛاہ پَزِ اَسہِ کَرُن۔ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ اکھ کٲم زیادٕ وقتس کران چھَس تہٕ بیٛاکھ کَم وقتس، تہٕ مےٚ چھُ خۄدایَس تَمہِ ساتہٕ رہبری کران مُقدس کِتابہِ 3:6 مُطٲبِق۔ تَس یاد کٔرِتھ ییٚلہِ أسۍ کٲم کرو، تیٚلہِ چھُ سُہ اَسہِ وَتھ ہاوان۔ مےٚ چھُ یقیٖن زِ خۄداے گۄڈٕ پننہِ زندگی منٛز اَننہٕ سۭتۍ چھِ سٮ۪ٹھاہَن مسلن ہُنٛد جواب۔ أسۍ کرو اَز اَتھ معاملس منٛز کینٛژن ؤسیٖلن ہُنٛد استعمال۔ اگر تۄہہِ زندگی منٛز باسان چھُو زِ خۄدایس زاننٕچ تہٕ نزدیٖکی طور رٲبطہٕ قٲیِم کرنٕچ، اَمہِ خٲطرٕ چھِ أسۍ کۭتیاہ ؤسیٖلہٕ مُہیا کران، کیٛازِکہِ أسۍ چھِ یژھان تُہۍ تُلِو تمہِ پرٛٮ۪تھ چیٖزُک لُطف، یُس چیٖز خۄداے خۄش چھُ کران۔ بہٕ چھَس تۄہہِ ونُن یژھان زِ خۄداے چھُ تُہٕنٛدِ خٲطرٕ اکھ بہتریٖن منصوٗبہٕ تھوٚومُت۔ اما پوٚز، تۄہہِ چھِ تِم وعدٕ یاد پاوٕنۍ، یِم تٔمۍ تۄہہِ سۭتۍ کٔرمٕتۍ چھِ۔ تُہۍ أنِو یِم پانس نِش کِتابہٕ تہٕ تُہۍ زُوِو زندگی اصٕل پٲٹھۍ، جان پٲٹھۍ۔ تُہۍ چھِو اَسہِ جویس مایر منسٹری منٛز واریاہ ٹٲٹھۍ، یوٗتاہ تۄہہِ سوٗنٛچمُت تہِ آسِوٕ نہٕ۔ أسۍ چھِ تُہُنٛد تہٕ تُہٕنٛدٮ۪ن دوستن ہٕنٛدۍ شُکر گُزار۔ تۄہہِ کٔروٕ یہِ منسٹری سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز مشہوٗر، تہٕ یہِ منسٹری گٔے کامیاب۔ أسۍ چھِ یِکوَٹہٕ فاقہٕ ۂتٮ۪ن کھٮ۪ن دِوان تہٕ غریٖبن پلو دِوان، تہٕ عیسیٰ سُنٛد یہِ اُپدیش دُنیاہَس تام واتناوان۔ مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِو تُہۍ رابطہٕ قٲیِم یا گٔژھِو jmmindia.org یَس پٮ۪ٹھ أزۍ اَسہِ سۭتۍ پنٕنۍ دُعا بٲگراونہٕ باپتھ، بیٚیہِ سانٮ۪ن بیٚین ذٔریعن مُتعلق زاننہٕ باپتھ۔ وٕچھِو سانہِ کانفرنسہِ ہُنٛد شیڈول تہٕ یِیِو اَسہِ سۭتۍ پارٹنر بٔنِتھ، تِکیازِ أسۍ چھِ سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز عیسیٰ سُنٛد محبت